Flauwe bocht naar rechts naar de Melkmarkt en flauwe bocht naar links naar de Eiermarkt. Flauwe bocht naar links naar de Eiermarkt en sla linksaf naar de Meirbrug. Keer om bij de Beggaardenstraat en sla linksaf naar de Eiermarkt. Sla rechtsaf naar de Sint-Katelijnevest en sla rechtsaf naar de Meirbrug. Sla rechtsaf naar de Meirbrug en sla linksaf naar de Wiegstraat.